Comadres, compadres, un jallalla hasta la provincia Manco Cápac, hasta la isla de la Luna. Ya se viene una de las actividades importantes, como es ya etapa de siembra. En muchas comunidades de nuestras provincias ya se está procediendo en algunos lugares ya a las primeras siembras. Un jallalla, porque el 21 de septiembre es Qoya Raymi, es una de las fechas importantes dentro del ciclo agrícola, y allá las mujeres en la isla de la Luna organizan una ceremonia muy linda, una ceremonia donde le entregan unas ofrendas en unas ollitas de barro que está lleno de productos, y esto lo encabeza una abuela. Así que un jallalla, las personas que quieran visitar lo pueden hacer entre el 20 y 21 de septiembre allá a la isla de la Luna. Un jallalla a todas nuestras abuelas del sector. Bueno, atención, por favor, queremos saber cuál va a ser el comportamiento del clima. Nuestro jilata Pipico, quien es el productor, nos dice, ya está el clima. Jutapxam jilat kullakanaka, sum ist'apxam jichhüru martes urux kunjamäkinisa. Jichhüru martes urux kunjamäkinis jilat kullakanaka. Niyakirakiwa 14 grados centígrados ukhaw jilxattani, ukhamaraki 1 grados centígrados ukhaw saraqtani jilat kullakanaka. Qinayrantataniw jichhürux jilat kullakanaka. Qharüru miércoles uruxa niyakirakiwa 15 grados centígrados ukhaw jilxattani, ukhamaraki 2 grados centígrados ukhaw saraqtani, qinayrantatäkarakiniw jilat kullakanaka. Ukhamaraki jueves uruxa 12 grados centígrados ukhaw jilxattani, ukhamaraki 1 grados centígrados ukhaw saraqtani, qinayrantatärakiniwa. Viernes urust jilat kullakanaka, kunjamäkinis viernes uruxa. Sum ist'apxam, 12 grados centígrados ukhaw jilxattani, ukhamaraki ch'usankakiniw jilat kullakanaka, qinayrantatäkarakiniw jichhüru viernes urux sañäni jilat kullakanaka. Ukhamaraki sábado urust jilat kullakanaka, sum ist'apxama, sábado uruxa 11 grados centígrados ukhaw jilxattani, ukhamaraki 2 grados centígrados ukhaw saraqtani jilat kullakanaka, lupiniw sábado uruxa. Ukhamaraki domingo urust jilat kullakanaka, 11 grados centígrados ukhaw jilxattani, ukhamaraki 1 grados centígrados ukhaw saraqtani, lupiniw domingo urux jilat kullakanaka. Ukaspawa pachaxa Taypi wakichäwi tuqitpacha. Ahora sí, mucha atención a toda la familia, a todos nuestros hermanos. Nos vamos a ir con nuestro sector Aprendiendo a hablar aymara, dichos, sawinaka, en nuestro Taypi. Taypi. Aymara arusa yatiqañäni. Mucha atención, gracias una vez más a toda la familia, a nuestros hermanos y a nuestras hermanas por acompañar nuestro Taypi. Gracias de verdad, queridos compadres. Vamos a comenzar, por favor. Gracias a nuestra kullakita Carla. Vamos a comenzar en esta mañana. Mucha atención, por favor. Dichos, sawinaka, vamos a continuar con esto. Vamos, por favor, con el primero. Ahí está, aprendiendo a hablar aymara. Dichos, sawinaka. ¿Cómo se dice dichos en aymara? Sawinaka. Comencemos con el primero. Adelante, por favor. El pescado crudo no se come, te enflaquece. ¿Cómo se dice en aymara: "El pescado crudo no se come, te enflaquece"? ¿Cómo se dice en aymara? Ch'uqi challwaxa janiwa manq'añäkiti, tixiptañiriwa siwa. Una vez más, el pescado crudo no se come, te enflaquece. Ch'uqi challwaxa janiw manq'añäkiti, tixiptañiriwa siwa. ¿Ya? Ch'uqi challwaxa janiw manq'añäkiti, tixiptañiriwa siwa. ¿Ya? Ahí está. Siguiente, por favor. Gracias a nuestra kullakita Carla. Encima de una piedra no se sienta. La gente se hablará de ti. ¿Cómo se dice en aymara? Encima de una piedra no se sienta. La gente se hablará de ti. ¿Cómo se dice en aymara? Mucha atención. Qala patxanxa janiwa qunuñäkiti, jaqiwa parlasiri siwa. Encima de una piedra no se sienta, la gente se hablará de ti. ¿Cómo se dice en aymara? Qala patxanxa janiwa qunuñäkiti, jaqiwa parlasiri siwa. ¿Ya? Siguiente, por favor. Gracias. Mucha atención. Gracias. A los animales pequeños no hay que lastimar, porque te hará sufrir en la vida. ¿Cómo se dice en aymara? A los animales pequeños no hay que lastimar, porque te hará sufrir en la vida. ¿Cómo se dice en aymara? Jisk'a laq'unakaru, jisk'a laq'unakaxa janiwa usuchjañäkiti, mich'intasiriwa siwa. Una vez más, jisk'a laq'unakaruxa janiwa usuchjañäkiti, mich'intasiriwa siwa. ¿Ya? Una vez más, jisk'a laq'unakaruxa janiwa usuchjañäkiti, mich'intasiriwa siwa. El siguiente, los frutos no se echa a perder, por eso vienen los tiempos malos. ¿Cómo se dice en aymara? Los frutos no se echa a perder, por eso vienen los tiempos malos. ¿Cómo se dice en aymara? Mucha atención. Achuxa janiwa wartañäkiti, ukatwa mach'a maranakaxa jutiri siwa. Una vez más, los frutos no se echa a perder, por eso vienen los malos tiempos. ¿Cómo se dice en aymara? Achuxa janiwa wartañäkiti, ukatwa mach'a marasa jutiri siwa. Una vez más, achuxa janiwa wartañäkiti, ukatwa mach'a marasa jutiri siwa. Siguiente, por favor. Gracias. Gracias a producción, a nuestro jilata Pipico. Mucha atención. Hasta tarde no se duerme. Se puede cargar de familia. ¿Cómo se dice en aymara? Mucha atención. Hasta tarde no se duerme. Te puedes cargar de familia. ¿Cómo se dice en aymara? Mucha atención. Urukamaxa janiw ikiñäkiti, walja wawanïñamawa siwa. ¿Ya? Urukamaxa janiwa ikiñäkiti, walja wawanïñamawa siwa. ¿Ya? Mucha atención. A todo el equipo, por supuesto, que nos acompaña siempre y que están al pendiente de todo aquí, nuestro sector Aprendiendo a hablar aymara. Muchas gracias. Taypi. Aymara arusa yatiqañäni. Gracias, gracias a nuestro jilata Milton Ramos. Él nos va proporcionando aquí en nuestro sector. Agradecimiento siempre a quien nos están aportando para que nosotros podamos guiar siempre aquí en nuestro programa. Gracias a nuestro jilata Milton. Bueno, jilat kullakanaka, sarawayxañäni, askinjamak utjawi tuqina, qamawi tuqina, lurawinakasa, irnaqawinakasa utjchi utjawi tuqinxa, askinak phuqhaspan sasin nanakax sarawayxapxawa, jilata Toño, jupan sutipxarusa, kullaka Claudia, ukhamaraki jilata Manuel, ukhamaraki jilata tata director, tata Miguel, jupan sutipxarusa, jilata Fernando, kullakita Carla, ukhamaraki jilata Pipico, jupa p'iqinchiraki aka wakichäwi, jupanakan sutipxarusa, qharürkam sasin sanipxam jilat kullakanaka. Askintam qhiparxapxam. Jikisiñkama, apalay. Suma thakhi.